Fu seti mi tori dan ala fasi. Fu di mi sabi taki mi no e du ogri, mi no e du noti, dan mi sa go miti den man dan wi o go na tori. Sabi fa tok? Ma mi o bigin rond bepaalde sani fu mi af fosi. Mi go miti den man fu mi nanga den man go na tori. Sabi fa tok? Komanto dati mi abi belangrijke sani fu seti. Sabi fa tok? A no ten fu go na strafu nownow de, strafu na vertraging. Strafu a no leki tra kondre dya. Winsi den man no abi bewijs tapu yu dya ini Sranan, tok den man wani tyari yu go sroto dape, wegens mi verleden. Yu volg? Om mi verleden, yu denki taki den man e so luku taki ei, Kapalani meki omeni clip nownow de. A man e drai nownow de, a man e treed op omeni presi, a man e treed op ini a binnenstad, a man e treed op, a man e go, a man e so wan fu den dei dya man go tapu tour. Yu denki taki den man dya e span nanga den sani dati? Neks fu den sani dya den man dati no e span nanga. Den man no e span taki mi kisi visum nownow de. Baka tu wiki mi e go na Holland, yere man. Yere, yu denki taki den man disi e span nanga den sani dati? Kande den man yere ala den sani dati srefi, den man e rika taki oké, dan wi o boycot, yere, dati. So wan srefi man. Mi e singi poku man, someni man mi meki stop du ogri. Door di mi stop nownow de mi hori wan sei, someni man waka na mi baka. Un no sabi a sani dati, someni man waka na mi baka dati. Huh? Someni man, someni man. Nanga san mi e singi nanga, ben de ogriman ini a ten, tide di den man e singi nanga mi, den man no abi fu go du no wan crime. Yu sabi san, ala dei den man e feni 3000 nanga 4000 nanga 5000 SRD man. Man, na ala dei mi e cash out, yere, komandan, yere, sortu moni ini sortu wagi mi teki man. Plus luku sortu ogri un e suku mi gi, taki mi teki moni ini wagi man. Ofa nanga unsrefi man. Diefstal. Diefstal man, diefstal man. Sortu moni mi teki man. O, mi e kisi 1000 dala wan plei, 15 barki dala. Leki fa mi go na Fransi, dape 1000 euro man. Yu o taigi mi man. Man, constant mi e cash out man, ofa nanga un man. Sortu moni mi teki man, sortu moni fu suma mi teki man. Un si mi teki wan moni man. Mi sabi fa un de, yere man, efu un ben de seiker taki Kapalani roof tok of Kapalani fufuru tok man, te un ben kon teki mi o langa kaba gi mi, yere man. Dati wani taki un no de seiker, yere man, un abi wan vermoeden, yere man, yere. Want fu mi sei srefi, di mi man mi de 1 miljoen duizend procent, a mi no teki no wan sma sani. Dati fu san un abi mi fanowdu man. San mi du? San mi du man, na pai den man e kon pai yu. Taki Kapa no mu singi moro of san man. Ma mi no e du no wan ogri moro leki meki poku, yere man, yere. Mi kan opo wan bende dyaso, mi kan opo wan gang, mi kan opo bende go fufuru man, mi no e du, yere man. Dus pe mi de in de rust nownow de, mi man, mi e suku fu tyari misrefi na, mi e suku fu tyari misrefi na leti fasi man. Dan un o kon suku fu boycot a systeem, bredyen. Mi sabi taki na wroko un e du, yere man. Ma un du wroko bun, yere man. Ya to, mi man, efu un no si taki mi fufuru wan sani, mi man, dan un no kan suku mi tapu, mi man.